Azul، كنتمنى تكونو بخير وعلى خير. المهم، كنا كنهضرو على ديداكتيك اللغة الأمازيغية. شفنا، يعني، التعريف ديال ديداكتيك اللغة الأمازيغية والأنواع ديالو. شفنا، يعني، التدبير والتخطيط، وشفنا، يعني، التقويم. شفنا، يعني، كذلك المثلث الديداكتيكي، شفنا العلاقة بين الديداكتيك والبيداغوجيا، المهم، إلى غير ذلك. Ass a qad nizir, yaɛni, ad nssnti tifrkiwin. Qad nssnti tifrkiwin, qad nbdu direct i iwna i dat n usfld. Imkn dɣ nssn ma llan darnɣ dima, yaɛni, amsawaḍ, tiɣri, tirra, amawal, tiwnnitin, yaɛni, urar, asala n tgzzumt, kulci widɣ illa darsn, yaɛni, illa darsn tifrkiwin nnsn, يعني مراحل ديال التقديم ديال هاد النشاط. Alors donc, هنايا amsawaḍ, ad nbdu direct, عفوا, ad nbdu direct i tfrkiwin n umsawaḍ. Imkn dɣ nna illa umsawaḍ ibḍa xf dat n usfld, iwna n usfld, dart n usfld. Yili awd dat n ufars, iwna n ufars, dart n ufars, ku tirmt ar dars ittili tifrkiwin nns. Ih, ntta matalan zdat dɣ illa darnɣ dat n usfld. Illa darnɣ dat n usfld, llant ɣurs, yaɛni, kkuẓt n tfrkiwin. Illa, yaɛni, matalan, yaɛni, iɣ da nssɣra dat n usfld, qlna dat s tirmt n dat n usfld, rad darnɣ ilint kkuẓt n tfrkiwin. Rad darnɣ tili, yaɛni, tfrkt tamzwarut, tastut, يعني التمهيد, rad darnɣ yili mn bɛd usniɣs n uwlaf d usnuml nns, yaɛni, الملاحظة وتأمل الصور. Tuska n turdawin، بناء الفرضيات. أخير مرحلة هي asfru n tguriwin n urẓẓum، يعني كنفسرو دوك الكلمات المفتاح. G ma d iẓlin s tirmt n iwna n usfld, rad darnɣ tili خمسة ولا smmus n tfrkiwin. أول وحدة illa darnɣ tastut, tastut yaɛni dima darnɣ tili, التمهيد. Tastut, asfld amzwaru, الاستماع الأول. Isqsitn xf urmas amatay, يعني الأسئلة xf الفهم العام. Rad darnɣ yili awd usfld wiss sin, يعني الاستماع الثاني, n isiru uslmad. أو قراءة n isiru uslmad, rad darnɣ yili usfld wiss sin, يعني الاستماع الثاني. Rad darnɣ ilin isqsitn xf urmas afruri. Aydɣ ayd iya, yaɛni, tifrkiwin n iwna n usfld, خمسة ولا smmus. Mn bɛd rad darnɣ tili dart n usfld, yaɛni tirmt tiss kraṭṭ, ar ttili g imalass wiss sin. Dart n usfld awd nttat llan dars, yaɛni, kkuẓt n tfrkiwin: tastut, التمهيد, askti s umsawal, urar n tmlalin, alas n umsawal s tbridt yaḍnin. Yaɛni kkuẓt nna n tfrkiwin. Yaɛni tastut, التمهيد, askti s umsawal, يعني كنذكرو بهذاك الحوار. Urar n tmlalin, كنلعبو لعب الأدوار، كيديرو حتى لعب الأدوار inlmadn. Alas n umsawal s tbridt yaḍnin, كنديرو، يعني كنعاودو ذاك الحوار بطريقة أخرى أو طريقة جديدة. فيما يخص, rad darnɣ ilint awd tfrkiwin n ufars. Llant dis, بالنسبة i ufars, rad darnɣ ilint kraṭṭ tiram nna n ufars, ar ttili dat n ufars, iwna n ufars, dart n ufars. G ma d iẓlin s tirmt n ufars, illa darnɣ dat n usfld, dat n ufars, عفوا. Rad darnɣ tili tastut, يعني التمهيد. Tankda n usntl n tilalt. Asfru n twuri, يعني كيشرح لهم أش من خدمة غيديرو. Asfru n tmlmadin, يعني تفسير، يعني، ديك التعلمات. Ṣafi, kkuẓt n tfrkiwin. Rad darnɣ tili iwna n ufars, u tirmt n iwna n ufars llan dis awd nttat kkuẓt n tfrkiwin. Rad darnɣ tili tastut, asmar n tmskirt, afars, azray. G ma d iẓlin s dart n ufars, يعني آخر حصة g umsawaḍ, rad dis ilint kkuẓt n tfrkiwin, كيكونو فيها ربعة ديال المراحل: التمهيد, amrara n wawal xf ufars, urar n tmlalin, asiff n ufars. Mzyan. Et donc aydɣ ayd illan bnnisba i tfrkiwin n tirmt nna wlla n tilalt nna n umsawaḍ, ku tirmt ar dars ttilint tfrkiwin nns, hatin nna ntta. Aydɣ ayd illan, g ufidyu ad nn qad nizir tifrkiwin n tɣri.